Изеннер прайзына, піс паза пір изере кӧрігні пасчабыс, піснең хада Нурай Гӱнеш. Пу пістің кӧріг амды чарыдылча тӱрк тілінің кибірлеріне, азыныстарына, чоохтирға кирек хакас тілінең. Че, ол тӱрк тілінің кибірлерінеңер Нурай чоохтир хакас тілінең. Анаң піс мында кӧрербіс, хайдағ тӧӧй нимелер пістің пар. Че, Нурай, сірерге сӧс. Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, піс пӱӱн сірернең хада тӱрктернің азыныстардаңар чоохтасчабыс. Мин сізе піліктіріп пирербін. Чыланны поғындырып суға тастаза, тохтабас наңмыр чапча. Пӱӱр улза, соох полча, алай хар чапча. Ибінің хыр пазында ӱгӱ тапсаза, ол ибде кізі ӱрепче, алай сайбах полча. Отха тӱкӱрзе, отха айналанза, отха тарғах тастаза, паза суғ тӧксе, часха чох полча. Кӧдесте суғ азыра хайназа, ыырҷылар кӧптелер. Инжир ағазының алтында узи пирген кізінің пудын айна алып алча. Хузух ағазының алтында чуртапчатхан кізінің пудын айна алып алча. Гранаттың ӱреннерін чирге тӧксе, часха чох поладыр. Тіс тӱссе, ол тісті чирге чазырарға кирек. Холларны тізекке кірӧсті саларға чарабас. Сааларны суғыстырарға чарабас, часха чох полар. Иирде мухсум чеен чирге ангел килбес. Харазын кӧріндесте кӧрінген кізінің чуртазы хысха поладыр. Харазын ачығ перец, мухсум, чеснок ибдең тасхар пирерге чарабас. Йогурт, сӱт, хызылах харазын тасхар пирерге чарабас. Пирерге кирек пол парза, ӱстӱне кӧк тал саларға кирек. Харазын сығырарға чарабас. Харазын ибдең ибге тус пирерге чарабас. Иирде ізік иркінін сыбырарға чарабас. Стене хыринда узирға чарабас, кізі пазырыхча. Ізік иркінінде одырарға чарабас, часха чох полча. Ибдең кізі пасха чирге парза, ол кӱн иб сыбырылбинча, аалҷы сахтабинчалар. Наңмыр чаапчатса, ізікте турарға чарабас. Мин сірерге сурчам, хакастарның тӱрклерге охсас азыныстары пар ба? Мында алза, вот пу сірер ам чоохтаан кибірлерін алза, иирде, харазын сығырарға чарабас, пістің пар. Отха тӱкӱрерге чарабас, пістің пар. Анаң пу, ну, хыр пазында ӱгӱ нимес, а тӱдет тапсаза, ол турада часха чох полча, кізі ӱрепче. Ол пістің парох, тӱдет пістің, ӱгӱ нимес, а тӱдет тапсаза, кізі ӱрепче тіҷеңнер. Паза вот тіс тӱссе, идӧк аны тісті хайди-да чазырарға кирек. Ну, мин аны пілбинчем, но искем андағ нимені. Кӧмес-кӧмес парлар мында. Анаң кӧдесте суғ азыра хайназа, ну, тоже анда хайди-да кибірлер пар, мин аны уже чахсы пілбинчем. Но ниме пілчем, аны чоохтадым. Сірерге улуғ алғыс. Че, сірерге алғыс мындағ ниме, искіріглер ӱчӱн, хакас тілінең чоохтадар. Я, амды вот сағынчам, пістің кізілер хатап тыңнирлар, истерлер, хайди сірер чоохтанчазар, хайдағ тӱрк чонда кибірлер пар. Піс аны чоохтадыбыс, Нурай піске чоохтады аны хакас тілінең. Че, Нурай, сірерге улуғ алғыс. Сірерге улуғ алғыс, паза тоғысханҷа. Че.